Ablade abii, niimɛi kɛ naamɛi, wɔmiiba nyɛ dɛŋ maŋ nyɛ ee. Wɔmiikpee nyɛ awaawaa atuu kɛba La maŋ fɛfɛo mli, ŋmɛnɛ ashi mli, ŋmɛnɛ ashi Sohaa, niimɛi a Sohaa, naamɛi a Sohaa. Ŋmɛnɛ ji be ni wɔnii maŋtsɛ, ni ji La maŋtsɛ, La fɛfɛo mli maŋtsɛ, ŋmɛnɛ ji be ni ekã agba nɔ. Ni ŋmɛnɛ, kɛjɛ ŋmɛnɛ ataoɔ enaagbee toohe ahã lɛ. No hewɔ wɔbashɛ La maŋ mli. Kɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛkwɛ wɔsɛɛ, nyɛbaana bɔ ni mɛi hiŋmɛi tsuɔ lɛ, akɛ lɛɛlɛŋ wɔlumɔ, wɔ odehe tso wulu ko eku yɛ La maŋ mli. Ɛhɛɛ, nakai ni, mɔ ko sane, mɔ ko sane ni. Enɛ hewɔ, Ribi Multimedia, elo enibii kɛjɛ e office, aloo ejɛ he ni eyɔɔ tɔŋŋ, ni ekɛba biɛ nɛɛ ni ebabi maŋ sane, aloo lɛ hu ebakwɛ nɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, koni nyɛ mɛi ni nyɛyɔɔ maŋsɛɛ, aloo wɔ mɛi ni wɔnyɛɛɛ biɛ wɔba, koni wɔna nɔ ni yaa nɔ yɛ La maŋ mli. Etsɛŋ tsɔ wɔkɛ mɛi enyɔ loo ko mɛi etɛ ko baawie, ekɛ nyɛna nɔ ni yaa nɔ yɛ La maŋ mli. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, Ablade abii, niimɛi kɛ naamɛi, ŋmlɛtswaa nɛɛ wɔna akɛ wɔ asafoatsɛ ekome eba, ebashɛ biɛ nɛɛ, ekɛ elumɔi kɛ edehe nyiɛ kɛbashɛ biɛ ni amɛbawa kootia ni amɛmiikwɛ nɔ ni yaa nɔ daa dani amɛbote mli. Wɔbaabi lɛ egbɛi kɛ he ni ejɛ kɛ elumɔi ni ekɛnyiɛ. Ntsɛ, ofainɛ, mɛni ji ogbɛi? Ofainɛ, atsɛɔ mi Asafoatsɛ Densu the second, yɛ Maira Owula maŋ, yɛ Otublohum lɛ mli nɔŋŋ. Maŋtsɛ ni kɛba biɛ ji Nii Dodun Sake, ni ji Otublohum fɛɛ maŋtsɛ. Ni wɔba, wɔbaakwɛ Nuumo La maŋtsɛ ni egbo eyi sɛɛ, wɔkɛ asafoi, ekɛ emaŋtsɛmɛi adɔntin, kɛ esanahii ni, kɛ eweku yitso, kɛ onukpa, onukpa srɔtoi, srɔtoi, kɛ asafoatsɛmɛi, kɛ wɔsɛinyɛmɛi, Otublohum sɛinyɛmɛi, Naa Afi, Oyadeɛ Yie, amɛfɛɛ amɛyɛ biɛ nɛɛ. No hewɔ wɔbaakwɛ ni biɛ nɛɛ fɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ biɛ fɛɛ fine. Ni kɛ wɔgbe naa yɛ biɛ, nɔ fɛɛ nɔ afee fine kɛta naagbee. Shi sɛɛ kpee nɛɛ mli wɔna akɛ, bɔ ni nii lɛ yɔɔ lɛ, yara lɛ baada. Mɛi yei bafa, compound ni wɔyɔɔ nɔ, mɛi yei bafa fe compound lɛ, ni agbɛnɛ protocol, yara fɛɛ yara kɛ protocol ji mɔ ni feɔ. Ayɛ wiemɔi ni awie yɛ nii lɛ nɔ. No hewɔ kɛ maŋtsɛ ku lɛ, esa ni maŋtsɛ anu eshishi ni asɛɛ naa koni kɛ edamɔ shi, agbɛnɛ naa yuu agbɛnɛ ebaanyɛ eba ni ebafee mɛni, ni ebaŋa. No hewɔ lɛɛlɛŋ mi ji mɔ ni mi challenge akɛ ani Ga kusum lɛ yɛ mli akɛ, kɛ olumɔ egbo ni afee yara, ni atrɔ atu ni maŋtsɛ sɛɛ ni ete shi ni eba yara nɔ, police yɛ egbɛ ni e-stop lɛ lo? Ona bɔ ni nii lɛ yɔɔ, Ona bɔ ni, shi mi nɔŋŋ, mi nɔŋŋ onukpa ji mi. No hewɔ mɛi tsɛ na akɛ shi lɛɛlɛŋ bɔ ni afeɔ lɛ, esa ni wɔkwɛ nɔ fɛɛ nɔ afee fine. No hewɔ bɔ ni awieɔ lɛ nɛɛ, wɔha maŋtsɛmɛi amɛ-hold on ni amɛdamɔ shi koni sɛɛ mli lɛ naa babaŋa. Wɔ fɛɛ wɔyɛ biɛ kɛ ehã ehiɛ ewɔ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo babaoo. Kɛ shishinumɔ eba lɛ kɛ, wɔbaada yoo, shishinumɔ eba. Wɔbaada yoo. As ni fɛɛ asafoatsɛ onukpa yɛ Otublohum lɛ, kɛ eyɛ he ko lɛ esa ni bei baaba jɛi. Yoo, shishinumɔ eba. Amɛnu amɛshishi. Yoo, wɔbaada bo shi ojogbaŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Ofainɛ, wɔbaasumɔ ni wɔkɛ asafoanyɛ Naa Afi hu agba sane kɛ obaanyɛ ni. Yoo, no, matswa tu ko be ma shwe no, eya kɛ shi. Miiwie kɛkɛ. Lolo lɛ, wɔyɛ nitsumɔ nɔ lolo lolo, wɔmiikwɛ Nuumo lɛ eyara gbɛjianɔtoo kɛ kusumfeemɔ. Etsɛŋ tsɔ, wɔbaana wɔnyɛmimɛi komɛi hu ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ amɛ ni wɔkɛ amɛ agba sane. First, wɔbaana akɛ Ayawaso, Ayawaso, Nuumo lɛ ekome ejɛ Ayawaso, ni ji Ayawaso fɛɛ sɛitsɛ. Ayiwaso kɛ Ayawaso fɛɛ sɛitsɛ, ebashɛ biɛ nɛɛ, lɛ hu wɔbaabi lɛ sane enyɔ kɛ etɛ ko. Nuumo, te oyɔɔ tɛŋŋ? Ŋmɔdromɔ. Nuumo, kɛji wɔ diɛŋtsɛ wɔkwɛ, wɔhe saamɔ kɛ wɔ ni wɔna akɛ lɛɛlɛŋ Gamɛi hiŋmɛi tsu fioo ko. Ofainɛ, yara ni afeɔ, kusum gbɛjianɔtoo kɛ bɔ ni eyaa lɛ, te bo hu ona lɛ tɛŋŋ? Pɛpɛɛpɛ. Gamɛi amɛbɔ mɔdɛŋ waa, ni ji La bii lɛ especially, amɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Ŋmɛnɛ ni miba yara nɛɛ shi lɛ, mina nibii pii ni mina akɛ La ekomefeemɔ eba La. Shi Nuumo, klɛŋklɛŋ, wɔna ole akɛ ojɛ Ayawaso, shi ogbɛi lɛ, eko. Atsɛɔ mi Nii Lartey Atwili, Ayawaso sɛitsɛ. Nakai ni, nakai ni. Yoo, ofainɛ, wɔbaada bo shi ojogbaŋŋ. Ofainɛ, osafobii kɛ owebii ni okɛ amɛ nyiɛ, wɔbaasumɔ koni wɔtsi wɔgbɛi kɛ eko koni lɛ hu wɔkɛ lɛ agba sane ni. Amɛta agba shi. Manyɛ matsɛ amɛ, mɛi enyɔ aloo mɛi etɛ ko kɛba biɛ. Yoo. Kwɛ, ebaŋɔɔ naa. Yoo, Ablade abii lolo lolo, bɔ ni wɔtsɔ hiɛ wɔkɛ nyɛ Ribi Multimedia, ekpee maŋbii fɛɛ kɛmiiba nifeemɔ nɛɛ nɔ akɛ La maŋ fɛfɛo mli ji he ni wɔyɔɔ, Nuumo lɛ diɛŋtsɛ ni kã shi lɛ, ekã agba nɔ fɛfɛo yɛ jɛmɛ, ni etsɛŋ tsɔ abaatao etoohe ahã lɛ. Enɛ hewɔ wɔkwɛ nibii ni yaa nɔ, kusum gbɛjianɔtoo kɛ bɔ ni esa ni nibii aya lɛ ahã. Kɛji nɔ ko eyaaa nɔ jogbaŋŋ, wɔbaanyɛ ale, ni eya lɛ, eyaa nɔ jogbaŋŋ hu wɔbaanyɛ ale. Etsɛŋ tsɔ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ wɔ Naa Afi ni wɔ lɛ hu wɔkɛ lɛ agba sane. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, yoo, Ablade abii, ŋmlɛtswaa nɛɛ mli lɛ, kɛ nyɛbaana still lɛ, wɔyɛ Ayawaso nii amli nɔŋŋ. Nakai blema Ayawaso, Ga blema Ayawaso nii amli nɔŋŋ wɔyɔɔ. Wɔkɛ wɔ Nuumo lɛ ekome lɛ hu ekpe, lɛ hu wɔbaabi lɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ kɛ bɔ ni, ni ofainɛ, ogbɛi kɛ he ni oyɔɔ? Ofainɛ, migbɛi ji Nii Tɛte Kojo, ni ji etɛ nɔ. Nii Tɛte Kojo, ni ji etɛ, Ayawaso maŋtsɛ sɛɛkwɛlɔ, acting Ayawaso maŋtsɛ bianɛ. Nakai ni. Yoo, ni ntsɛ, ŋmɛlɛtswaa nɛɛ kɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔna bɔ ni wɔyi saamɔ kɛ nibii yɔɔ, wɔle akɛ lɛɛlɛŋ Gamɛi ahiŋmɛi etsu. Te Nuumo lɛ kɛ Ayawaso shramɔ? Nuumo lɛ kɛ Ga blema Ayawaso yɛ shramɔ jogbaŋŋ. Ejaakɛ Nuumo lɛ diɛŋtsɛ le akɛ Ga blema Ayawaso lɛ, jɛmɛ ji Ga fɛɛ yitso. No hewɔ kɛ okwɛ egbɛi ni atsɛɔ lɛ diɛŋtsɛ, Ayawaso gbɛi nɔ ni akɛtsɛɔ lɛ, atsɛɔ lɛ Nii Kpobi Tɛte Tsuru. Ni Ayawaso wɔyɛ Nii Tɛte, ni ji Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ, Ga fɛɛ Tɛte lɛ ji Ga gbɛi klɛŋklɛŋ ni ji kɔlɔmɔ gbɛi. Eshishi ji yitso aloo hiɛnyiɛlɔ. No hewɔ Nuumo lɛ egbako afã kwraa, ehewɔ eyɛ Ga blema Ayawaso lɛ mli. Yoo, tamɔ bɔ ni otsɔ hiɛ owie lɛ, wɔbaada bo shi jogbaŋŋ ni wɔkɛ ŋamɔ hu aha, shɛ aha bo, aloo shɛɛ aha bo ni okɛha Ayawaso bii akɛ wɔŋa amɛ, shi ofainɛ okɛɛ Ga maŋ majiatsɛmɛi aloo maŋsɛɛbii, mɛi ni nyɛko ni amɛba yara nɛɛ shishi lɛ, kɛɛmɔ amɛ nɔ ko. Nɔ ni wɔkɛɔ mɛi ni ejɛ he srɔtoi ni amɛba Nii Kpobi Tɛte Tsuru yara nɛɛ shishi lɛ ji, wɔfee amɛ shidaa. Amɛkɛ wɔ ye lɛ jogbaŋŋ, amɛkɛ wɔ bafo, ni amɛkɛ wɔ banya Nuumo lɛ yara lɛ he, wɔfee amɛ jogbaŋŋ. Shi nɔ ni wɔkɛɔ Ga maŋbii ji akɛ, wɔna suɔmɔ wɔha wɔhe, shishinumɔ kɛ ekomefeemɔ, kɛ jalɛsaneyeli yɛ wɔmaji amli. Bɔ ni afee ni Ga akɔ eblema kunimyeli kɛ odehe anunyam amli ni ebu. Koni agbɛnɛ kɛ akɛɛ Ga miiba, mɛi ni yɔɔ wɔhusu anɔ fɛɛ ana akɛ Gamɛi eshɛ shi. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo, wɔbaada bo shi jogbaŋŋ. Fɛɛ sɛɛ shi kulɛ wɔmiitao ni wɔkɛ wɔ Nuumo lɛ kome hu agba sane, akɛ lɛ hu Nii Shipi ni lɛ hu Ayawaso lɛ mli nɔ. Ni akɛ Nuumo lɛ efã Ayawaso Ga yitso lɛ fɛɛ kɛba maŋ nɛɛ mli. Ni wɔ Nuumo lɛ kome, ofainɛ ogbɛi kɛ Atsɛɔ mi Nii Ayi Ansan the second. Ga blema Ayawaso Shipi. Ga blema Ayawaso Shipi. Yoo, ofainɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, onitsumɔ kɛ yara nɛɛ mli lɛ, mɛni gblamɔ yɔɔ mli? Okay, nɔ fɛɛ nɔ wɔkɛ shidaa baa Nyɔŋmɔ. Akɛ wɔtsɛ ni ji La Nii Tɛte Kpobi Tsuru, Nuumo lɛ tsɛ lɛ. Wɔ ni ji, wɔ ji Ga blema Ayawaso lɛ, ni wɔ ji Ga yitso lɛ, esa ni wɔkɔ naa ni wɔbawa. Koni wɔwa wɔtsɛ ni etsɔ esɛɛ, koni wɔbawa ni yara lɛ, enɛ, eye emuu. Yoo, wɔbaada wɔ Nii Shipi shi kɛjɛ Ayawaso nii amli, wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Shɛɛ ni sa wɔkɛmaje Ayawaso biɔ mɔ. Yoo, ablade abii, tamɔ bɔ ni wɔtsɔ hiɛ wɔwie, lolo lolo, wɔyɛ Nii Kpobi Tɛte Tsuru eyara shishi lolo lolo, wɔmiikwɛ nɔ ni yaa nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni baaba mli lɛ, wɔkɛbaaha nyɛ, yɛ maŋsɛɛ kɛ maŋ nɛɛ mli fɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, ablade abii, niimɛi kɛ naamɛi, lolo lolo, wɔyɛ Nuumo lɛ eyarafeemɔ kɛ ekusum gbɛjianɔtoo nɔ lolo lolo, wɔshiko biɛ lolo lolo, shi nɔ ni wɔnu, aloo bɔ ni wɔna ji akɛ Ga Maŋtsɛ ebashɛko shi yɛ biɛ nɛɛ, ni asafoŋbii ni Ga Maŋtsɛ e-use-ɔ, aloo ekɛ amɛ tsuɔ nii lɛ, amɛ asafoanyɛ ekome yɛ biɛ nɛɛ, wɔmiitsi wɔmiibɛŋkɛ lɛ koni wɔbi lɛ gbɛjianɔtoo kɛ nɔ pɔtɛɛ hewɔ, bɔ ni ele lɛ koni egba wɔ. Ejaakɛ mɛi komɛi miiwie akɛ mɛni hewɔ ni Ga Maŋtsɛ ebashɛko shi yɛ biɛ nɛɛ lolo lolo. Minyɛ, ofainɛ ogbɛi? Ofainɛ, atsɛɔ mi Asafoanyɛ Adai the second. Asafoanyɛ Adai. Asafoanyɛ Adai the second. Mijɛ Otublohum. Otublohum Asafoanyɛ. Ofainɛ. Yoo. Ofainɛ, nɔ ni mɛi wieɔ ji, aloo sane ni mɛi biɔ ji akɛ mɛni hewɔ ni Ga Maŋtsɛ ebako yara nɔ. Bɛ makpa tsɛmɛi fɛɛ kɛ nyɛmɛi fɛɛ ni biɔ nɛkɛ sane nɛɛ akɛ, mɛni hewɔ ni Ga Maŋtsɛ bako yara. Makpa fai akɛ wɔ Adonti, ni ji Ga fɛɛ Adonti yɛ biɛ, wɔ Otublohum Maŋtsɛ, ni ji Nii Dodu Nsaki, eyɛ biɛ nɛɛ, wɔ etamɔ Ga Maŋtsɛ nɔŋŋ ni. Yoo, shi ofainɛ, okpa shi akɛ sane ko hewɔ nɔ hewɔ ni ebako? Ofainɛ, sane ko kwraa ko bɛ he ko. Yoo, wɔbaada bo shi jogbaŋŋ, mina akɛ nyɛkɛ Nuumo lɛ hu nyiɛ hewɔ, obe fa ni wɔbaaŋmɔ he koni oya. Yoo, ablade abii, tamɔ bɔ ni asafoanyɛ etsɔ hiɛ ni ewie nakai ni, nakai ji Ga fɛɛ Adonti, Nii Otublohum, agbɛnɛ hu Akanmaje maŋtsɛ, maŋtsɛmɛi srɔtoi babaoo ji mɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ yɛ Nuumo lɛ gbɛi amli, no hewɔ ebɛ lɛ akɛ sane ko hewɔ nɔ hewɔ ni, ni Ga Maŋtsɛ ebashɛko shi yɛ biɛ nɛɛ, no hewɔ nyɛyiwaladɔŋŋ, kɛ sane ko eko hewɔ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ nyɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, ablade abii, niimɛi kɛ naamɛi, wɔmiikpee nyɛ eko kɛba Ribi Multimedia nifeemɔ nɔ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ, kɛ nyɛbaakwɛ ŋkɔ nɔ, asafoiatsɛmɛi ebabua shi yɛ biɛ nɔ jogbaŋŋ. Ni biɛ fɛɛ fɛɛ heja heja, biɛ fɛɛ wɔkɛɛ akɛ biɛ sɔ shi. Gbekɛbiiatsɛmɛi sane, eji sɔlemɛi sane ni. Ŋmlɛtswaa nɛɛ, wiemɔi komɛi ni wɔnu kɛjɛ social media aloo Facebook, ŋtsɔɔ akɛ shi Ga fɛɛ maŋtsɛ ekɛ La maŋtsɛ aloo ekɛ La sɛi yɛ sane ko nɔ ha ni ebashɛko biɛ akɛni Ga fɛɛ asafoiatsɛ onukpa ni ji Nuumo Makata ebashɛ shi yɛ biɛ nɛɛ. Lɛ hu wɔbaabi lɛ gbɛjianɔtoo akɛ nɔ ni awieɔ, ani anɔkwale ni lo. Nuumo, ha manye. Manye jurɔ abla mɔ fɛɛ mɔ kɛ toibulɔi fɛɛ. Yoo, bianɛ Ga fɛɛ miibo bo toi aloo Ga fɛɛ miikwɛ bo kɛjɛ Ribi Multimedia nɔ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ, wiemɔ ni mɛi wieɔ ji akɛ shi lɛɛlɛŋ La Traditional Council, amɛ onukpa ni ji sɛinɔtalɔ lɛ ji Nuumo ni eka shi bianɛ. Shi sani shi kulɛ Ga maŋtsɛ aba biɛ nɛɛ, ni ebashɛko shi yɛ biɛ, mɛni ji nɔ ni ole yɛ he? Tamɔ bɔ ni amɛwieɔ nakai ni. La kɛ Ga maŋ kome ni, ni nyɛmimɛi ni, ni weku kome ni. Ni kɛ Nii La eshi do ni ekasa nɔ, Ga maŋtsɛ egbɛi ji esani eba biɛ, ejaakɛ sani kusumii ni afeɔ kɛ kita kɛ nibii ni awieɔ fɛɛ, sani lɛ hu ekɛ La aye kita, ni ekɛ La afee kusumii. Shi wɔ Nii Ga efo ehe fioo, ebɛ maŋ mli, efo ehe. Ni wɔgbɛkpamɔ ji kulɛ sani ebashɛ lɛ mli nɛ. Shi enyɛɛɛ ebashɛ. Nɔ ni enyɛɛɛ eko ebashɛ, no ha ni efa wɔ. Bɔ ni afee koni wɔbakwɛ eyi sɛɛ, ni Lamɛi ana akɛ, kɛ ebɛ, mɔ ko bɛ, mɔ ko yɛ. Nɔ ni wɔ efa nɛɛ, efa Nii Otublohum, Nii Abolayemi, Nii Akumaje, Nii Kwao Dɔnkɔ, kɛ enɔ ehinɔ, maŋtsɛmɛi srɔtoi kɛ manyɛmɛi srɔtoi, kɛ okɔ obaana manyɛmɛi babaoo kɛ asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi srɔtoi fɛɛ ni yɔɔ Ga-Dangme nɛɛ. Nɔ Nii Ga kɛ La bɛ sane. Nii Ga kɛ La bɛ sane. No hewɔ, kusumii ni afeɔ, no nɔŋŋ wɔba wɔfeɔ. Nɔ ni Nii Ga baafee, no nɔŋŋ wɔba wɔfeɔ. Yoo, Asafoiatsɛ Makata, wɔbaada bo shi jogbaŋŋ, ŋmlɛtswaa nɛɛ, akɛ hiɛmɛɛ nyɛ kɛ bɔ ni wɔbua wɔhe naa yɛ biɛ nɛɛ, nɔ ko kusum kroko yɛ ni abaaba fee yɛ biɛ, no hewɔ wɔbaatsi wɔhe fioo koni wɔyatsa wɔsanegbaa nɔ yɛ sɛɛgbɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Ga fɛɛ asafoiatsɛ onukpa lɛ, wɔhiɛ onaagbamɔ aahu kɛyashi be ni Nuumo lɛ etee enaagbee wɔhe. Nuumo lɛ, bianɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ, nɛgbɛ ji he ni akɛ nibii eshɛ kɛji obaagba wɔ fioo? Ŋmlɛtswaa nɛɛ he ni wɔshɛ ji, wɔ mɛi ni osɔfo lɛ afee fuu kɛ kaimɔ sɔlemɔ amɛha lɛ, ni amɛfu lɛ nyɔŋ gblo, ejaakɛ nɔ ni eshwɛ fɛɛ baafee kusumii anibii. Ni wɔ bianɛ osɔfo lɛ etee gbonyo tsu lɛ mli, ni amɛfee fuu kɛ kaimɔ sɔlemɔ, ni amɛfu lɛ amɛha wɔ, dani kusumii lɛ atsa nɔ. Yoo, maŋbii kɛ ablade abii, lolo lolo lɛ, wɔhiɛ Nuumo lɛ yara mli lolo lolo, ni ŋmlɛtswaa nɛɛ, he ni ashɛ tamɔ bɔ ni Nii Asafoiatsɛ Makata, ni ji Ga fɛɛ asafoiatsɛ onukpa, etsɔ hiɛ ekɛɛ wɔ. Bianɛ osɔfo lɛ kɛ Nuumo lɛ yaye shɛɛ, ni amɛfee sɔlemɔ amɛha lɛ kɛ amɛshi kusum tsɛmɛi anɔ aha amɛ. Nuumo, mɛi bi Ga Maŋtsɛ he sane lolo lolo yɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, yɛ Facebook lɛ nɔ. Wɔmiitao koni oha ni ogbala mli kpo ni efee faŋŋ eha maŋ hii kɛ yei fɛɛ, maŋsɛɛbii kɛ mɛi ni yɔɔ maŋ nɛɛ fɛɛ akɛ Nuumo lɛ ekɛ La Maŋtsɛ yɛ sane, aloo ekɛ lɛ bɛ sane? Ekɛ La Maŋtsɛ ko kwraa bɛ sane, ni etsɛ ataa ni. Be ni La Maŋtsɛ yɔɔ wala mli lɛ, ebi ni ekɛ lɛ bayi, etsiɔ ebɛŋkɛɔ, Nii Ga tsiɔ ebɛŋkɛɔ lɛ daa nɛɛ, ni ewoɔ lɛ ŋaa, ni ekɛ lɛ wieɔ be fɛɛ be. No hewɔ Nii Ga kɛ Nii La bɛ sane ko kwraa. Shi tamɔ bɔ ni mikɛɛ shishijee, nɔ ni yɔɔ mli ji, Nii Ga fo ehe kɛjɛ Jufɔ, ni ele akɛ eyaye gbii enyɔ nɔ ni eba. Shi wɔle gbɛfaa mli sane, nɔ ko eyamɔ enaa nii. Ni lɛ diɛŋtsɛ mikɛ lɛ wie leebi nɛɛ, ni eye ehe maŋ ni ena ŋkɔ lɛ, efata wɔhe, ni wɔba, wɔba nɛɛ. Shi tamɔ bɔ ni wɔle lɛ, ekolɛ wɔ esusumɔ ji ebaaba. Shi nitsumɔ eyaŋmɛɛ lɛ gbɛ, ekɛ lɛ yaje he ko. Ni mɛi komɛi baabi akɛ, ni mɛni hewɔ ni Nii La yara kã shi ni efaaa gbɛ? No hu wɔbaanyɛ wɔkɛɛ akɛ, Nii La kã shi moŋ, shi tamɔ bɔ ni mikɛɛ, ele akɛ eya gbii enyɔ nɔ ni eku esɛɛ, shi ni eshɛ jɛmɛ, nibii yatsake, no hewɔ ni ebala akɛ nyɛnaa Nii Ga yɛ biɛ. Shi akɛni Nii Ga bɛ biɛ, ni eya Tofotsɛ yɛ biɛ, eya Otsaame yɛ biɛ, ehe Abakumahene yɛ biɛ, ehe Osiahene yɛ biɛ, eGa Asafoiatsɛ hu, ni ji Asafoiatsɛ onukpa hu yɛ biɛ, kɛ asafobii kɛ asafoiatsɛmɛi onukpai ni yɔɔ Ga Mashi fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔyɛ biɛ ni tsɔɔ akɛ bɛ Ga Maŋtsɛ is fully represented here. Wɔbaakpa mɔ fɛɛ mɔ fai, wɔkɛ nibii komɛi akafee tamɔ, wɔkpa fɛɛ wiemɔ tsɔ. Wɔmɔ lɛ bɔ ni eyɔɔ lɛ, ejaakɛ maŋtsɛ maŋ sane ni, wɔbaakpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Ekɛ Nii La bɛ sane kome ko kwraa, ekɛ Nii La bɛ sane. Yoo, Nuumo, wɔbaada bo shi jogbaŋŋ koni wɔŋmɛɔ he koni oya control bɔ ni nibii yɔɔ lɛ yɛ biɛ nɛɛ koni o control kɛ nɔ ko kwraa wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ bo. Yoo. Yoo, ablade abii, tamɔ bɔ ni Asafoatsɛ Makata etsɔ hiɛ ekɛɛ wɔ akɛ Nuumo lɛ ekɛ Nii La bɛ sane ko kwraa. Nakai ni wɔ mɛi ni wɔyɔɔ yɛ social media nɔ ni efeɔ wɔ akɛ sane ko hewɔ nɔ hani Nii Ga ebashɛko shi yɛ biɛ nɛɛ. Jeee nakai ji bɔ ni eyɔɔ. Kɛ nɔ ko kwraa lɛ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ nyɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, ablade abii, niimɛi kɛ naamɛi, shi kome ekoŋŋ lɛ wɔŋkpee nyɛ atuu kɛba Ribi Multimedia nifeemɔ nɔ lolo. Lolo lɛ wɔyɛ Nuumo lɛ yara nɔ, wɔshiko nɔ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ lɛ, wɔna akɛ Asafoatsɛmɛi amɛhiɛ edɔ jogbaŋŋ ni amɛmiifee nɔ ni sa ni amɛfee. Amɛmiibɔ shwe kɛmiiya kɛmiiba. Kɛ nyɛbaakwɛ ŋkɔ nɔ, wɔkɛ Nii Gyesi Ankrah ekome pɛ, Nii Capital Nii Gyesi Ankrah ekome too pɛ wɔkɛdamɔ shi. Nuumo, ofainɛ, wɔbaatsi, wɔŋtsi wɔŋbɛŋkɛ bo koni ogba wɔ Nuumo lɛ ekɛ majiatsɛmɛi krokomɛi shramɔ fioo ni ole yɛ wala bianɛ. Nii Kpobi Tɛtɛ Tsuru, kɛ otsɛ egbɛi, bɛ esa akɛ mɔ ko ni owo lɛ nyanyara. Esa mɔ ko ni sa akɛ ashwa lɛ afloba. Eji maŋtsɛ ko ni ebajie Ga Mashi, La, Teshi, Nungua kɛ wɔ Dangme lɛ, eji mɔ ko ni bawo nɔ jogbaŋŋ. Emli je lɛ ji, ebɛ ebatsɔɔ nɔ ni ji kusum mli krɛdɛɛ, mli krɛdɛɛ. Yɛ shramɔ ni tamɔ mi ni midamɔ shi nɛɛ, mikɛ lɛ na, lɛ mikɛ lɛ na yɛ nibii pii amli. Ejaakɛ committees of enquiries komɛi ni aset lɛ, mikɛ lɛ fɛɛ ta nɔ. Jɛ no sɛɛ lɛ hu, kɛha Ga Traditional Council, ebɛ ebata nɔ dã, ni kɛjɛ jɛmɛ wɔ Greater Accra Regional House of Chiefs eyata jɛmɛ lɛ hu dã. Shi nɔ hewɔ ni miyeɔ he odase ji, saneyeli yɛ maŋ kɛ maŋ saji amli, kɛ agbɛnɛ weku mli saneyeli, Nuumo nɛɛ, esumɔɔ ni jalɛ kɛ anɔkwale aje kpo. Ejalɛ kɛ anɔkwale wiemɔ, enɛ nɔ tsɔ hewɔ mɛi pii kadi lɛ. Akadi lɛ jogbaŋŋ, emli je lɛ ji, kɛji ebaawie sane ko lɛ, esumɔɔ ni woloŋmalɔi abata shi, koni aŋmala nɔ ni abaawie lɛ nyanyanya. Ni lɛ nɔŋŋ kɛ eye sane lɛ aahu lɛ ni ebaakɛɛ akɛ aleee nɔ mɔ ko yɛ nɔ ko ni ebaabi lo. Ona, ayeee sane ni obaabi akɛ mɔ ko yɛ nɔ ko ni ebaabi lo. Shi esumɔɔ akɛ, kɛji aye sane ko ni aŋmɛ shi, ni mɔ ko yɛ nɔ ko ni esumɔɔ ni ewie lɛ, feemɔ o appeal lɛ yɛ nakai gbi lɛ nɔ dɔŋŋ. Ebaaŋmɛ bo gbɛ feemɔ. Kɛ agbɛnɛ sane lɛ ni aye lɛ hu lɛ, no kɔ nu shishi lɛ, ekɛ sane kɛɛ, court ko bɛ ni enaagbee nɔ ji he ni aye sane lɛ yɛ. Hewɔ kɛji sane ni ekwɛ ni ohe owo mli lɛ, obaanyɛ oyafee appeal. Lɛ nakai ji bɔ ni eyɔɔ. Nuumo kome too nɛɛ nɔŋŋ lɛ hu lɛ, administrator ni. Ekɛ amralo etsu nii yɛ institutions lɛ ni yɔɔ amralo lɛ shishi lɛ saŋŋ mli. Shi enaagbee nitsumɔ ni ebatsu lɛ, lɛ ekɛ lotteries bii ji mɛi ni ekɛbatsu nii. Miisumɔ Nuumo nɛɛ, eyagbojee akɛ Ga fɔmɔbi kɛ maŋtsɛyeli yɛ Ga kusum naa. Ona bɔ ni ŋmɛnɛ Ga maŋtsɛmɛi wulaa amɛhe kɛŋshɛŋ kɛŋshɛŋ. Ni awo wei dade yɛ yitso. Ga kusum lɛ, awooo dade. Dade tamɔ silver, dade tamɔ gold, dade tamɔ, mɛni po makɛɛ, akɔɔble kɛ nibii nɛɛ. Ga maŋtsɛ loo maŋnyɛyeli lɛ, awooo nibii nɛɛ. Ona bɔ ni awo lɛ shɛŋshɛŋ, chain awo jio. Ona, shi dabi, Ga, kɛ nuumo ni yaa nɛɛ loo maŋtsɛ ni yaa nɛɛ, esɛɛ he ni eta shi lɛ, ona adiagba kpakpai ni jɔɔ lɛ kuɛ. Ona adiagba kpakpai ni tsɔtsɔlɔ enine shi. Ona shinaa ni jara wa ni tsɔɔ Ga Dangme, ona wɔhewulamɔ nii. Kɛ efi po lɛ, ekɛ nyanyara hu fataa he, ni kɛ eba ona akɛ lɛɛlɛŋ, enɛ ji Ga maŋtsɛmɛi ahe saamɔ. Emama dumɔ bɛ, emama bumɔ bɛ haŋtsii. Ni lɛ gbɔmɔ, ona heshibaa mumɔ yɛ mli. Ni kɛ enyiɛ hu ona akɛ lɛɛlɛŋ maŋtsɛ miiba. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ, kɛ Ga maŋtsɛ ko yapo lɛ, obiɔ ejaakɛ Ashanti maŋtsɛ ni lo, aloo ŋmɛnɛ atsɛ maŋtsɛ. Ajie Ga kusum, ona naa. Hesaamɔ kɛ wulamɔ, ajie atsɔɔ. Maŋtsɛ nɛɛ lɛ, bajie lɛ krɛdɛɛ, ejie lɛ krɛdɛɛ mli krɛdɛɛ. Enɛ ji nɔ ni wɔkɛbaaye odase. Aso maŋtsɛ ko baanyɛ edrɛsi loo ewu lɛ he tamɔ bɔ ni ebafee lɛ lo? Sanebimɔ ni miibi onɛ. Yoo, Nii Gyesi Ankrah, shi kome ko wɔbaakɛɛ oyiwaladɔŋŋ, shi moŋ wɔbaakɛɛ akɛ, aloo wɔbaabi, koni oha wɔ onaagbee wiemɔ yɛ nuumo nɛɛ yara nɛɛ nɔ, kɛ wɔkɛ bo ekpe ko dɔŋŋ, ni wɔ fɛɛ wɔbaalo wɔnibii ni wɔbaashi biɛ nɛɛ, mɛni ji naagbee wiemɔ ni okɛha Ga majiatsɛmɛi kɛ mɛi ni ashi yɛ osɛɛ bianɛ ni amɛbaakwɛ La nibii anɔ bianɛ? Oyiwaladɔŋŋ. Nɔ ni he hiaa krɛdɛɛ ji ekomefeemɔ, shishinumɔ. Kɛ agbɛnɛ, blɔfo yɛ nɔ ko ni ekɛɔ loyalty. Ni tsɔɔ akɛ, kɛ okɛɛ ofi mɔ ko sɛɛ, jeee gbɛ otsi oyitso mli kɛ otsui mli fɛɛ ni okɛfi mɔ sɛɛ. Lamɛi, eshwɛ ekomefeemɔ. Ole akɛ, kɛ owie ŋwɛi sa ni owie shikpɔŋ. La Traditional Council lɛ diɛŋtsɛ ekomefeemɔ bɛ jɛi. Amɛnyɛɛɛ amɛkɛɛ akɛ nɔ ni yɔɔ lɛ bɛ mli. Ekomefeemɔ bɛ jɛi. Amɛkwɛ, ni amɛkpɛ amɛhe. Efee nɔ, oti mli, okɔ mli, ojɛ mli, otsɛ lajɔ, ojo kɛjɛ mli, kɛ onyiɛmɔ nɔ dabi, La amɛjie yɛ amɛteŋ. Koni bɔ ni amɛba lɛ, akɛ gbɔmɛi kome, ni akɛtswitswɛ La, akɛtswitswɛ lɛ nakai. Amɛkwɛ. Ni hintihinti ni yɔɔ maŋtsɛ womɔ mli yɛ hei komɛi nɛɛ, eko akaba La, amɛwo maŋtsɛ yɛ toiŋjɔlɛ mli, koni amɛya amɛhiɛ. Nuumo, owiemɔ mli lɛ, ona akɛ, aloo ole akɛ ekomefeemɔ bɛ La Traditional Council lɛ hewɔ, ogbɛkpamɔ aloo ani oheɔ oyeɔ akɛ nuumo nɛɛ, esɛɛ nɛɛ, shishinumɔ kpakpa ko eyaba kɛha esɛɛ too? Mikpaa gbɛ akɛ gidigidi ko aba. Gbɛ ni mikpaa ji akɛ, mɛi ni hiɛ jaase lɛ, amɛkɛ anɔkwale kɛ jalɛ ahiɛ jaase lɛ. Amɛkɛ amɛnane ama shi, ni kɛ amɛteŋ mɔ ko miigba afã yɛ Traditional Council lɛ, oya nɔ, amɔ sane lɛ naa, koni akɛ nɔ ni ji jalɛ gbɛ aje kpo. La, eyɛ nibii babaoo ni kɛ nɔyaa baanyɛ aba La. Shi kɛ amɛmiiya gbala pɛ, enyɔ loo etɛ ko, ejwɛ ko ata afã, kɛkɛ be ni obaana amɛ hu amɛnibii miifite kɛya. Hewɔ jaase lɛ kɛ enane ama shi. Yoo, Nuŋtsɔ Gyesi Ankrah, wɔmiida bo shi jogbaŋŋ, wɔmiida bo shi, wɔbaaŋmɛ ohe koni oyafee nɔ ko, mina akɛ okɛ mɛi komɛi hu wie yɛ maŋsɛɛ nɔ hewɔ, wɔbaaŋmɛ ohe koni okɛ mɛi ayagbe. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ bo. Yoo. Yoo, Ablade abii, lolo lolo lɛ wɔyɛ yara lɛ mli lolo lolo, wɔgbe ko naa. Wɔ fɛɛ wɔnu wɔtoi mli jogbaŋŋ, Nii Gyesi Ankrah lɛ ji mɔ ni wɔkɛgba sane sɛɛ kpee nɛɛ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ, wɔna akɛ osɔfoi lɛ amɛgbe amɛkusumfeemɔ naa, aloo amɛgbe amɛsɔlemɔ naa, ni eshwɛ wɔmajiatsɛmɛi kɛ asafoiatsɛmɛi ni amɛbaafee amɛnɔ hewɔ, biɛ nɛɛ wɔbaakɛɛ akɛ etsɛŋ tsɔ ni akɛ kusumfeemɔ kɛ nibii baaba naagbee biɛ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ lɛ biɛ nɛɛ efee hejaheja jogbaŋŋ, shi wɔna akɛ majiatsɛmɛi kɛ asafoiatsɛmɛi amɛmiikwɛ koni nibii aba shi bɔ ni sa, bɔ ni afee koni gidigidi kɛ gidigidifeemɔ akaba biɛ nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni baaba biɛ nɛɛ, wɔbaanyɛ ale, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ nɛɛ koni wɔnyɛ ale. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Niimɛi kɛ naamɛi, nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, wɔmiikpee nyɛ ekoŋŋ kɛba Ribi Multimedia nifeemɔ nɔ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ, atswa ŋmlɛ 1 kɛ sɛɛ ni wɔna akɛ kusumfeemɔ kɛ gbɛjianɔfeemɔ eba naagbee nɔ ji no. Ŋmlɛtswaa nɛɛ wɔbaana Asafoatsɛ Nii Tempong, Osu asafo bii fɛɛ amɛtsɛ, ni wɔkɛ lɛ baana sanegbaa fioo akɛ wɔna akɛ kpaako wɔna lɛ, hewɔ wɔbaabi lɛ akɛ kpaako ebashɛ wɔ biɛ nɛɛ lo. Nuumo, ha manye. Manye jɔ abla bo. Wɔna akɛ, kɛjɛ leebi wɔyɔɔ biɛ, wɔnako bo kwraa, wɔna akɛ kpaako nɔ ba, ani kpaako ba? Dabi, efeɔ mi akɛ wɔyɛ biɛ tsɛ. Shi wɔyɛ gbɛjianɔtoo, too mɛi ni wɔmiito. Ejaakɛ mɛi komɛi ni fɔ wɔ nine kɛba biɛ nɛɛ, kɛ wɔba, esa akɛ wɔna biɛ asafo onukpai ni yɔɔ biɛ. Ni wɔna amɛ nɛɛ, kusum ni yɔɔ ni amɛtsuɔ. Ni agbɛnɛ wɔnyɛɔ wɔbaa yara shi. Yoo, tamɔ bɔ ni nuumo lɛ eye gbɛ kɛɛ, ni tsɔɔ akɛ amɛyɛ biɛ tsɛ shi hu lɛ, esa ni amɛna shia tsɛmɛi aloo La asafo bii lɛ dani amɛkɛ amɛhe awo yara mli hewɔ ŋmlɛtswaa nɛɛ, kusum ni yɔɔ feemɔ, amɛkɛ Osu aloo amɛkɛ La asafo bii lɛ egbe naa no hewɔ amɛbote yara mli. Nuumo, wɔbaabi bo akɛ te Nii La kɛ nyɛshramɔ hu lɛ? Klɛŋklɛŋ, wɔmiida Oklɛŋ Nyɔŋmɔ Naa Duŋ Boshi akɛ yara nɛɛ efee jogbaŋŋ. Kɛ wɔkɔ nyɛ ma o mɛ Nii La, ile lɛ tsɛ. Beni miyatɔ Asafoatsɛ, diɛŋtsɛ mikɛ lɛ, he fɛɛ he ni ebaaya, kɛ wɔnuumo ni ji Nii Nɔtoo Wuo ni ji etɛ, he fɛɛ he ni eyaa, wɔkɛ La Maŋtsɛ, wɔkɛ lɛ shara waa, fɛɛ nɔ mli lɛ wɔkɛ lɛ. Wɔkɛ ŋmɛnɛ ni egbee shi, ni afɔ nine atsɛ Osu Asafo lɛ. Wɔnyɛɛɛ wɔku wɔkwɛ. Esa ni wɔba, wɔtɔ, ejaakɛ La mɛi, wɔnyɛmimɛi ji amɛ. Ni wɔnyɛmimɛi ji amɛ, wɔnyɛɛɛ wɔtɔ shi kɛ ni wɔkwɛ amɛ, ni amɛfu amɛnuumo lɛ. Esa ni wɔbafata amɛ, wɔkɛ amɛ fɛɛ afee ekome, ni wɔkɛfu nuumo lɛ ni efee fɛfɛo. Ona, ato lɛ too he jogbaŋŋ. Yoo, Ablade abii, niimɛi kɛ naamɛi, bɔ ni Asafoatsɛ Nii Tempong eye gbɛ kɛɛ nɛ. Shi nuumo, wɔbaabi bo akɛ mɛni ji onaagbee wiemɔ, akɛ ekolɛ wɔkɛ bo ekpe nɔ, wɔnaa bo dɔŋŋ kɛji ato nuumo ata. Wɔnaa bo dɔŋŋ ni wɔ fɛɛ wɔbaagbala biɛ nɛɛ. Mɛni ji onaagbee wiemɔ, aloo shɛɛ wiemɔ ni okɛha Ga-Dangme bii fɛɛ kɛ Gabii fɛɛ? Mishɛɛ wiemɔ ni mibaha Ga-Dangme bii fɛɛ ji, taflatsɛ, taflatsɛ, wɔle hii tiŋtiŋ ni yɔɔ wɔkpokpaa nɔ fɛɛ, wɔmiikpa Ga Tɛte kɛ Tɛte fai. Wɔbɔ mɔdɛŋ, wɔta shi, nakutso kɛ nakutso akpe, ni wɔ fɛɛ wɔkwɛ, ni ekomefeemɔ aba Ga-Dangme. Ejaakɛ bianɛ kɛ wɔmiijɛ wɔbaakwɛ, ato maŋtsɛmɛi enyɔ, etɛ, ejwɛ, ni esaaa ni eba lɛ nakai. Shi awe eba nakai. Ni bianɛ ni eba lɛ, esa ni akwɛ ni ata shi, ni anyɛ afee ekome, ni ana maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ kome yɛ kpokpaa lɛ fɛɛ nɔ. Bianɛ wɔna akɛ La Maŋtsɛ egbo kɛ abaato mɔ ko. Wɔbaakpa fai, wɔbaawo amɛ ŋaa. Nɔ ni baa yɛ Osu, La kɛ he ekome. Ekaba nakai, amɛ set good example eha Ga-Dangme fɛɛ, koni wɔ fɛɛ wɔnyiɛ sɛɛ, ni Ga-Dangme akwɛ mama kpakpa. Yoo, nuumo, wɔbaakɛɛ, wɔbaada bo shi jogbaŋŋ. Nakai ni Ga-Dangme bii, Ablade abii, ŋmlɛtswaa nɛɛ, wɔkɛ nuumo lɛ egbe wɔ interview lɛ naa. Hewɔ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ mɔ kroko ni lɛ hu ekɛ wɔ awie. Manyɛ, efeɔ akɛ oyɛ nɔ ko fioo ni obaakɛɛ Ablade abii aloo Ga-Dangme bii? Efeɔ akɛ manyɛ ehiɛ ŋgbo fioo ko nɔ hewɔ wɔbaashi lɛ daŋ. Shi he ni Omaŋ naa shɛɔ kɛ he ni hulu lɛ kɛ nibii baa nɛɛ, wɔna akɛ kusumfeemɔ eba naagbee nɔ ji no. No hewɔ etsɛŋ tsɔ wɔbaaya he ni nuumo lɛ hu kã, koni wɔkɛ jɛmɛ saji hu abaha nyɛ, nyɛyiwala dɔŋŋ. Wɔkpa bo fai. Nuumo, ofainɛ, yaa osɛɛ shi oha wɔ. Nuumo, ofainɛ, yaa osɛɛ shi oha wɔ. Wɔkpa fai, mɔ ko mɔ ko akanyiɛ mɔ ko sɛɛ. Wɔkpa fai. Akɛ lɛ baajo obonu shi etɛ. Kusum ni atsuɔ nɛɛ, atsuɔ akɛ kɛji awo maŋtsɛ, ejoɔ obonu, kɛji etsɔ sɛɛ lɛ hu lɛ, ebaajo obonu. Wɔkpa fai, mɔ ko mɔ ko akanyiɛ sɛɛ. Mɔ ko mɔ ko akanyiɛ sɛɛ. Kɛji kusum ni atsuɔ ofataaa he lɛ, kaanyiɛ sɛɛ. Yoo, Ablade abii, niimɛi kɛ naamɛi, ŋmlɛtswaa nɛɛ, bɔ ni eyaba lɛ ji akɛ ataoɔ he ko akɛ nuumo lɛ eyato fɛfɛo. Enɛ hewɔ wɔbaaŋɔ shidaa kpele kɛha Yehowa Maŋtsɛ Ofe lɛ kɛ mɛi fɛɛ ni ba wa ni abakwɛ Nuumo lɛ yisɛɛ. Maŋsɛɛbii kɛ maŋnɛbii fɛɛ, mɛi fɛɛ ni kɛ amɛhewalɛ kɛ amɛkotoku mli hu wa, wɔkɛɛ wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. Nii Kpobi Tsuru ni ji La Maŋtsɛ, ekɛɛ ekɛ shidaa haa mɔ fɛɛ mɔ. Kɛji wɔleebi shɛ ni onu wɔgbɛi kokroko ni ji La wɔgbɛi kokroko lɛ, Nuumo lɛ kɛɛ eda mɔ fɛɛ mɔ shi yɛ. Tswa ni omanye julɔ abla wɔ.